Welcome to today Fresh Manna, Spiritual ICU. Psalm 61 verses 1 to 2. My God, make you hear me as I dey cry. Make you hear me as I dey pray for help. From the end of the earth, I cry come meet you for help, because trouble don make my heart heavy. Carry me go the high mountain where I go for dey saved. The soul always needs special care, especially when life scatter finish. Sometimes we go dey go through seasons wey go make our spirit tire, weak, or be like say e dey suffocate us. At times, prayer go heavy, worship go far, and hope go dey hang for thin air. Na wetin I dey call spiritual ICU moment be that one, when your soul needs serious care from God. For hospital, na people with serious issue dey enter ICU. Dem dey watch dem well, doctors go surround dem, give dem all their treatment wey go help dem strong again. For spirit life, e dey the same way. God dey put us for im own intensive care unit, not to shame us, but to heal us, not to expose weakness, but to make us strong, not to condemn, but to revive. David sabi wetin e be to dey spiritually fragile. For Psalm 38 verses 1 to 10, im talk say, I weak sotey my heart no fit again. My strength don fail. Na the talk of man wey dey spiritual ICU be that. Im know how im body weak. Im no hide wetin im dey face and the pain, and im dey beg God make im step in. Sometimes life go give person blow, grief, betrayal, burnout, disappointment, or spiritual dryness. Other times, na small small things like joy wey don leak comot through stress or prayer wey never answer. But God no dey abandon who don wound. Instead, im dey come as a great doctor, check our heart, and begin the healing from inside. God ICU na place of mercy, no be judgment. When Elijah crash under broom tree for 1 Kings 19, im cry, Lord, I don tire o, I no fit again. Elijah no rebel, im just weak. Im weak finish. God no scold am. He send angel bring food, water, and make him rest. God treat Elijah like ICU patient, gentle, caring, and full of compassion. This na how God dey care for soul. As Psalm 147 verse 3 talk, he heal the brokenhearted and he tie up their wounds. God ICU no be courtroom o, na sanctuary of mercy, where weak people dey relax, tired ones dey find comfort, and broken ones dey rebuild from scratch. Just like doctors get tools to stabilize person, God get him own divine tools to revive soul. Im word, e say Psalm 107 verse 2, him go send him word and him go heal them. Scripture na like oxygen for heart wey don dey suffocate, na truth wey dey balance, strengthen, and reset perspective. Im presence, for Psalm 23 verse 4, e remind us say im go dey with us. For spiritual ICU, God no dey leave us alone. Im dey with us. Im presence na that quiet heartbeat wey dey keep us alive. Im people, sometimes God go send nurses, friends, pastors, mentors, or prayer partners dem wey go carry you when you no fit carry yourself. Paul say, God comfort us by the coming of Titus for 2 Corinthians 7 verse 6. So community dey always dey be part of your healing. Im grace na IV drip wey no dey finish. When Paul weak, God tell am say, my grace dey sufficient for you. My power dey show better for inside weakness, for 2 Corinthians 12:9. Inside spiritual ICU, grace na your strength. God no dey keep person for ICU forever o. ICU na temporal place, na to stabilize and renew you. The plan na recovery, restoration, and fresh start to face life again. After Elijah don chop and rest, God give am new mission. After David don cry finish, God restore him joy. After Peter fall finish, Jesus restore am, come give am new commission and purpose. Spiritual ICU no be the end o, na where healing dey for start. You need God spiritual ICU today. These are the signs wey you fit to show say you need spiritual ICU. Your prayer don hard or you no dey feel connected. You dey emotionally tired or numb. You no get appetite for spiritual things. You dey feel hopeless. You dey struggle to hear God voice. You still dey carry old wounds. No see am as failure o. Na sign say God dey draw you close, make him treat you well well, make you enter him ICU, make him tenderly, loving you, restore you. Make you come ask yourself these reflection questions. Which part of your life don weak, dey fragile, or need God special care now? Which part of God ICU tool, the word, presence, people, or grace, now you feel say him want to make you hold more on? How God don heal or restore you before, and wetin that one show about him heartbeat towards you today? Make your prayer come be, Lord, I enter your healing presence just as I be, weak, tired, and in need of your touch. Carry me into your spiritual ICU and surround me with mercy. Touch every place where pain dey fill me. Fill me with everything wey you get wey don dry and breathe new life into my spirit. Na Jesus name na I take ask this one. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to change lives. You fit support us by sharing this message in your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry the work of the ministry and reach more people for Christ. And you fit follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel, or for blogger.com na Fresh Manna. And you fit email us for tillmanoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.